Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Te u manavahē kia hai? Potu folofola: Saame 27 veesi ʻuluaki: Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻOtua mafimafi mo ʻaloʻofa, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻeku moʻui, he ʻoku ou ʻilo fakapapau ʻoku kei ope mai pē hoʻo tauhi mo hoʻo ʻofa. ʻOku ou tui foki ko koe pē ʻa e mafai lahi taha he ʻuniveesi ko eni. Ko koe pē naʻa ke tanupou ʻa māmani, ko koe ai pē naʻa ke hifo ki māmani ʻo pekia he funga ʻo e kolosi, kau hao mei he mate koeʻuhi ko ʻeku ngaahi angahala. Fakafetaʻi ko e uki ia ʻa e fatu Saame he ʻaho ni: Kapau ko koe hoku maamaʻanga mo hoku fakamoʻuiʻanga, ko hai te u toe manavahē ki ai? Ko hai te u teteki ki ai? Fakamolemoleʻi au, ʻEiki, he ʻoku ou ʻilo pē ko koe ʻoku ou malu mo hao ai, ka ʻoku ou kei manavahē pē mo tailiili ki he māmani ko eni. ʻEiki, ngaohi ʻeku moʻui ke u falala kakato mo tui ai pē ki he ʻAfiona, pea seʻe ʻa e manavahē mo e tailiili mei heʻeku moʻui, he ko koe pē hoku fakamoʻuiʻanga mo hoku maamaʻanga. Tau pē mo koe Sīsū he ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo ʻeku moʻui. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ʻetau maʻu ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Tā pē mo laka ʻa e taimi ke tau ikunaʻi ʻa e taʻu ko eni. Manatuʻi ke fakapapauʻi ʻoku tau teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova ʻaki ʻetau fakatomala mei heʻetau ngaahi angahala ʻo papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Talanoa e fatu Saame ʻo e ʻaho ni ʻa ʻene ongoʻi malu mo hao ʻia Sihova, he ko Sihova hono maamaʻanga mo hono fakamoʻui. Ko hai leva ha toe mafai ʻi māmani ʻe manavahē ki ai? Pea ko e fehuʻi tatau pē ia ʻe ʻiate kitautolu ʻoku tau nofo ki he malumalu ʻo Sihova Sāpaoti. ʻIo, ko ʻetau tui ia, ko Sihova pē hotau maamaʻanga mo hotau fakamoʻui. Ko hai te tau toe manavahē ki ai? Ko hai te tau toe teteki ki ai? Fakalotolahi ia maʻa kitautolu he ʻaho ni, kaungā tau pē mo koe Sīsū. Ko ʻetau falala ki he mafi mo e lahi hotau ʻEiki, pea heʻikai te tau toe manavahē kitautolu ki ha taha, hangē ko e mahaki fakaesino, ko e masiva, kae ʻumaʻā ʻa e mate. Ko e teu ke tau fakamanatu ʻa e ʻaloʻi mai ʻo Sīsū Kalaisi ki māmani, ʻoku ne ʻomi ʻa e fekau kuo ʻi māmani ʻa ʻImanuela. ʻOua te tau toe manavahē ki ha meʻa ʻi māmani. Moʻoni pē ʻaposetolo, kapau ʻoku tau kau mo e ʻOtua, ko hai ia ʻe toe tuʻu kiate kitautolu? Falala ai pē ki he ʻEiki, ʻave ki ai ʻetau ngaahi fakaʻamu. Lau hoʻo folofola pea ke faʻa mafili lotu maʻu pē, ʻio, he ko ʻetau kau mo e ʻEiki, ko hai ia te tau toe manavahē ki ai? Manatuʻi, kole maʻu pē kia Sīsū ke mo maʻu pē ʻi he ʻaho ni pea hokohoko atu. ʻEmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.